Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi de pa FEBC, Hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap kang i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe ta ang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.745. Khnyi an pung gai to, pung gai leu ke le pham ne bok. Khe se man tang megahertz 11.795. Tim gai to, tim gai leu ke le pham ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia, nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam, nang ka bơ̆n no te kơi. Au i mo nyi o, nang ple le hom, cha pi wai e ton che o. Khui tang ju phu ki chu chok phia lai. Lu si un du kun ma ta ya pi wai ke ton che ton ni. Ke i goi kưng ku kưng dai, ton kưng ton hlong. Ke i yeo la teng yau kyo tra chok phia. Tang kheng khap kang i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton ni. E de de dang dang, e goi ksu me ma, de bơ̆n la lo phe lo ran. De bơ̆n e kham cha cham cha ki chu meng la de chok phia teng e ta si. Bơnta sngai ndi cha nang teng yau lai e tak chok tra chok phia. Tang kheng cham chau ya kok blok dang phun. Blok de u kơ le phun, sen do. Nhi si nang bai mo pe au no ma. Chu e ti ni an bai le te eh em. An ni gablu de le u klơm u tai. I wi kamo hau di ho. Kun ma ta ya pi wai e ton che ton i. I mu tang kheng kyo tra chok phia ni. Sen do, en do. I mu chu e ti ni an bai le te eh em. E nang tem ye un ba bai te eh em. E ye le ai thong de sngai. Sa sngai le de i mu te eh em gri ma. E kamo hau bai je. E chu e ti ni ma bai le je. Ko mu bai jen. E bơ̆n e de im goi teng ka tai teng lo ka ni. E bơ̆n e la yeo, e bơ̆n e lai ka mun di mu du li ki chu pang de chok phia ta teng e ho. I di a mu ma lung tang kot e. E di ni sa e do. E hai kot e hai man lung si e sam lu la yo. Ko mu e a bơ̆n rap mun ju ta a sa e. I pang ju ta a sa e. Mu li chok phia. I mu pem le pem le e ma goi li tang tai chok phia. Ko mu bai jen. I mu tang kheng ju ta a sa e. E lu na lu khui tang ki chu chok phia. Sisi. Lung si ɛ bun ɛ goi ka. Ɛ bun ɛ hum pai. Ɛ bun ɛ chep ta si ta leo. Mu du ki cu mung la. Pang tang kiang de Jɔpia ta teng ɛ hɔ. I mu mong klok ru. Kɛ sama da li tang kot kɛ hroi. Kɛ au no dang ma ta Jɔpia. Pia da i ma au meh ma tang keng ju ta sa kɛ. Kɛ no li no dang tang tang kot kɛ. Kɛ be ren. Kɛ be hroi. Kɛ da li blom kɛ. Meh la ta di u che. An mu ti am no Jɔpia. An mu ti no dang ni ta tu pung an. No dang ni ta tang kot an. No dang ni ta he an. Meh la cha u sngai. Sra u che chi de panau de be kiam tang keng i jung kɛ. I mu sra chi ho klang panau de ta ti kɛ long no ko wa Jɔpia ta teng ɛ ti ni. Than meh ki cu Jɔpia dang ja teng ɛ ti ni. Ko mu bai jen, ɛ lu si ma ɛ lu man. Ɛ lu miu meh ma sa ɛ ka man ta Jɔpia. Jɔpia nang de po ta ɛ hɔ. I mu sra chi panau de. Bur vai hoi klang sra bai jen i mu ta ta chi am hiem de chi ye doh ta sra. Sra ho ho kia li pang doh mai. Au le kham ma pang doh mai sra. Ɛ ti ni sa ɛ bu hroi ɛ hum sa ɛ bu kiu kia ɛ meh. Che meh nang de de ɛ hum ɛ ha. Ko mu bai jen, sa ɛ au ren. Ɛ nang au sma ma. Ɛ nang au meh cham. Cha nang panok wat ɛ. Ko mu bai jen ɛ lu li no dang ta tu pung ɛ. Ɛ lu hroi ɛ lu kiu kia. Pun jen i mu keng di chi meh la kanya. Mau bah u che. An ma to la tang ya ta ra. An a ye doh ta ta de. Khau, si mai mu ɛ mai sam gi de chuk la i tang ya ta ra. Hau mai da dung dung. Ku gi de kau i tang ya ta ra. Si mai da, mai da, sa ɛ au no dang ɛ. Au sma pen de hu. Au mo sa mai. Chi meh pia de mai. Ta de chi da. Ma o di. Bun jen ta mo bo chi da la tan. Mo la mai kiu kia mai chi pen de. Bun jen ta de mo. Hai sai pa hai li hau da. Di tang ya wi ta ta ra. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa ɛ ton chi ton ni. Ɛ bun le ɛ goi. Than de Jɔpia ta ɛ goi teng ka tai ni. Klok de nang chin cha. Ɛ lu ren. Ɛ lu dang li tang kot ɛ. Bai ta i ka bo kyo ta sra de. Nda li tang kot ɛ. Ba bai ma bu ye yo. Kanya bo ta kyo an. An ma be bu sma doh si. Ko mu bai jen, ɛ nang tem tang ya. Un mo si kiang pang doh ta. Ɛ ju pio u ta da i. Ko mu bai jen, bun meh ju ta sa ɛ nang ka ma hau da teng ka tai ni. Ɛ au no ma. Ko mu bai jen, kiam ta ra Jɔpia chi doh. Ɛ ba li ta ɛ em. I mu chau ya kok. An chi kik ton de. Hau ta. Chi ke i mu. Chum hiem chau kret ke. Lung si i mu. Ki meh ti i. Gi ren pang kani. Ni au sma ren bai yen. Ni au meh bai yen bai yen. Cha ke nang no dang ta Jɔpia ke bu no dang ma ta Jɔpia. Ke gi thang dang pa pang ren ke. Au sma ren bu meh ma pang bu be au ta la ren. Ko lung bai jen an chi pen ta te hau kyo sa ti ta ke. Chi ta kin. Wi ta kin tu ju ta a sa ɛ ti ni. An ba li ta ɛ em. An lơ de le u klơ mu tai chi nang ka ma hau. To ta bai jen. Kun ma ta ya pi wa ɛ ton chi ton ni. I mu tang ju ta sa ɛ. Em a klơi la ren jung, klơi la kem, klơi la pio, klơi la piai klep u gru hoi u gru. Ɛ nang da kri au lu hư tang keng ju ta sa ɛ lu un. Ba bai ma ɛ lu wit gen bu. Cha ju ta sa win yin ɛ nang ka bun la koi nim di. Ɛ hroi ha ɛ na. Un ê sam bun cham kem teng katai ni ma. Sa ê bu bun kem bang tang chang ple un chau pia ta ê. Hem da gen dai un kun ma ta ya pi wa pe. Ko mu ba jen tang keng cham ta chau Yohan 1. Blak dang 2 blak te 15 sian da, pe ku kmeh na katai kampha kai ka sing mu an ni jeu i ja tang katai kampha. Che me bu da sang kmeh katai kampha ni, an hai mu po che i au kmeh kun chau ha. Kun ma ta ya pi wa ê ton che. I mu tang keng ju ta sa ê ton che. Sa ê ki kmeh le ka sing mu u cha pa che ê kem ê. Sa ê ki noh tak le. Sa ê ki kmeh le. An ni sang ta katai kampha di. Ê hai mu po che i bu na chau pia. Lung si sam da la bai jen. I mu ju u cha ê kani. An na be ma. Te long goi nim cha sa winyan ê chat bon. I nang be de ê bun goi nim chat ban di mu le chau pia. An ni im se koi se. An ni be ong kloh da yam i mu chau Yesu. Ko mu ba jen tang kem cham be chau Yohan blak dang 11 blak te 25, si chau Yesu da, au mu i ren de ti i ni. Wi ya im de da yam. Mu bu i de a sak ha. Che i nyem au di, an bai yam cham ma, an nang im ha po ha. Ko lung bai jen chu ki im goi ê ta teng katai ni, u ka sep u ka sa. Sing de blom ta kun ma ta ya pi wa ê ton che. Tang keng ju ta sa ê. Sa ê kam na la hroi chau pia. Sa ê ka un chau pia. Koi su nampat u di. I mu ki chu mangla. Pang bu be ê ta la di ni. Ê nang bun cham lai. Ton che ha ke i yeu la ting ya blom ta ra chau pia. Sa ngai di ton che ton ni. De ê bun long goi nim chau pia. De ê bun kham cha cham cha ki chu mangla. Te chau pia teng ê ta se. Bun da an chau pia. Teng katai au an cham ba plan ma. Bun da an chau pia. I mam khui pu me su teng katai yam kin dai au ma. Au me ma che i nang ka chwe. Bun da an chau pia. Me nang de de bu blom ta au. Bun da an chau pia. Teng katai au an cham ba plan ma. Bun da an chau pia. I mam khui pu me su teng katai yam kin dai au ma. Au me ma che i nang ka chwe. Bun da an chau pia. Chi me nang de de bu blom ta au. Bu tu pung au. Pi wa ê ke ting yau lai khap ka ngi hom kyo ti bun blom ni ton che ton i. Tang ki chu dang po khai ton che ton i. Bun da khap ka ngi sa ngai di mu le ti nyen ha. Pi wa ê ton che ton i. Te ê bun long goi nim chau. Te ê bun long nok wa chau. Te ê bun a kyu ki chu mangla chau ton che o. Bai nok bu ê ting yau lai blom tang sa ngai ba no di nang bun ê ta la ting yau lai khap ka ngi hom ku di bun blom ni mu tang ka nyi an megahertz 15.45 ka se man mu tang megahertz 11.15 ha. Pi wa ê ton che, nok ting yau de blom ton che o.